مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء، الشهداء، الصالحين، أينما كانوا، حلت أرواح من مشارق الأرض مغاربها، بر وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن عدي. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu wa an Adi bin Hatim, lan saking Sayyidina Adi bin Hatim. Nèka ngghi. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Adi bin Hatim. Qala, dawuh sapa Sayyidina Adi bin Hatim, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza arsalta kalbaka fadhkur ismallahi alaih, fa in amsaka alaika fa adraktahu hayyan fadhbahhu." "Idza arsalta," ari kalane ngeculaken sapa sira, melepaskan, "kalbaka," ing asu, napa maknana? Muallim. Ing asu buruan sira, "kalbaka," ing asu buruan sira yang sudah terlatih, "fadhkur ismallahi," fadhkur, mongko nyebuto sapa sira, "ismallahi ta'ala," ing asmane Gusti Allah, "alaihi," ing atase irsal, melepas. "Fa in amsaka," mongko lamun ngeker, menahan, apa si kalbaka, "alaika," ngeker, menahan, alaika, ing atase sira, "fa adraktahu," mongko nemu sapa sira, "hu," ing hayawan kang den buru, oleh nemu, "hayyan," hale urip, "fadzbah," mongko nyembeliho sapa sira, "hu," ing hayawan. "Wa in adraktahu," mongko lamun nemu sapa sira, "hu," ing hayawan buruan, oleh nemu, "qad qutila," hale temen-temen den pateni apa si hayawan buruan niku, "wa lam ya'kul," lan ora mangan apa si kalbaka, "minhu," saking hayawan, "wa lam ya'kul," lan ora mangan apa si kalbaka, "minhu," saking hayawan, "fakul," mongko mangano sapa sira, "hu," ing hayawan, hayawan kang den buru. "Wa in wajadta," lan lamun nemu sapa sira, "ma'a kalbika," sartane asu sira, nemu, "kalban," ing asu, "ghairahu," ing liyane kalbaka, "wa qad qutila," lan temen-temen den pateni apa si hayawan, fala ta'kul, mongko ojo mangan sapa sira. Wa qad qutila, lan temen-temen den pateni apa si hayawan, fala ta'kul, mongko ojo mangan sapa sira. Fa innaka, mongko sak temene sira iku la tadri, ora weruh sapa sira, ora weruh ayyuhuma, ing endi-endine utawi kalben, yakni asu loro, kalban wa ghairahu nèka. Fa innaka, mongko sak temene sira iku la tadri, ora weruh sapa sira ayyuhuma, ing endi-endine kalbaka wa ghairahu, asumu lan asune wong liya sing dudu ingon-ingonanmu, iku qatalahu, mateni apa si ayyuhuma, hu ing hayawan. Fa innaka, mongko sak temene sira iku la tadri, ora weruh sapa sira ayyuhuma, ing endi-endine utawi asu loro, yakni kalbaka lan ghairahu, iku qatala, mateni apa si ayyuhuma, hu ing hayawan. Wa in ramaita, lan lamun balang sapa sira, memanah, bisahmika, kelawan panah sira, atau dengan cara lain, dengan cara melempar, è todi', otabâ bhâreng tombak, otabâ kalabân napa sè bisa membunuh, bisahmika, kelawan panah sira, atau sesuatu yang dilempar, pisau, misalan, napa todi', kènèng. Fadkur, mongko nyebuto sapa sira ismallahi ta'ala, ing asmane Gusti Allah. Fa in ghaba, mongko lamun lunga apa si hayawan, buru, mare yanten buru. Fa in ghaba, mongko lamun lunga apa si hayawan, angka, yakni hayawan kang kena den panah, bisahmika, kelawan panah sira niku. Fa in ghaba, mongko lamun lunga apa si hayawan, lunga angka saking sira, yauman, ing dalem siji dina, falam tajid, mongko ora nemu sapa sira, fihi, ing dalem hayawan, hayawan kang ghaba, kang gaib, kang lunga, illa atsara sahmika, kecuali, napa niku, labete utawa bekase panah sira. Falam tajid, mongko ora nemu sapa sira, fi, ing dalem hayawan, illa atsara, anging ing labet, illa atsara sahmika, anging ing labete utawa bekase panah sira, fakul, mongko mangana sapa sira, in syi'ta, tetapi lamun karep sapa sira, in syi'ta, lamun karep sapa sira. Wa in wajadtahu, lan lamun nemu sapa sira, hu, ing hayawan, hayawan kang kena panah, oleh nemu, ghariqan, hale kerem, kelelep utawa kerem, fil ma'i, kelelep ing dalem banyu, fala ta'kul, mongko ojo mangan sapa sira, karena banyak kekhawatiran. Ghariqan, ingkang kelelep. Wa in wajadtahu, mongko lamun nemu sapa sira, hu, ing hayawan kang den panah, ghariqan, nemu hale kelelep, fil ma'i, ing dalem banyu, fala ta'kul, mongko ojo mangan sapa sira. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Wa hadza, utawi iki hadis iku, lafdzu li Muslimin, iku lafdzu Muslimin, lafate Imam Muslim. Dari Sayyidina Adi bin Hatim radhiyallahu anhu. Dari Sayyidina Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, beliau mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza arsalta kalbaka fadzkurismallah." Apabila kamu melepaskan anjing buruanmu, maka sebutlah nama Allah. Dhâddhi kabit ngocol, ngocol untuk berburu hayawan neng alas, maka wajib orèng sè ngelepaskan hayawan ghellâ' harus maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, èlepas. Nèko wajib hokomma. Nah, membaca bismillah ketika melepas, berarti sampèyan ampon nyembelih ya secara tidak langsung, keng coma lèbât anjing otabâ patè' sè berburu ghellâ', tantona patè' sè ampon terlatih, bânnè patè' sè kesset, patè' sè pancèn terlatih untuk memburu. Maka yang harus, pertama kali yang harus dilakukan oleh seseorang tersebut harus membaca bismillah. Nah, wajib maca bismillah hokomma. Nah, yang kedua, si pemburu harus niat memburu. Dhâddhi niat memburu, terros èbâca bismillah. Èlepas, tapè ta' niat memburu, akhèr ollè hewan tangkapan, ollè rusa masalan, neng alas. Tapè orèngnga melepas hayawan ghellâ' ta' niat karena berburu, maka ta' ollè. Ta' ollè èkakan. Dhâddhi si pemilik anjing tersebut harus bâdâ niat è dâlem atè melepaskan anjing peliharaan ghellâ' untuk memburu, bâdâ niat untuk memburu, terros èbâca bismillahirrahmanirrahim. Nah, harus èbâca bismillah. Adapun orèng sè melepaskan hewan, nah, anjing sè untuk memburu, tapè ta' niat untuk memburu, cuma dilepaskan begitu saja, maka ta' halal hokomma hasil buruan ghellâ'. Karena napa? Orèngnga ta' niat memburu. Anèka pendapatta jumhurul ulama. Jumhurul ulama nèka berpendapat nga' nèka. Karena bâdâ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anèka mafhum syarat, "Anna ghairal mursal laisa kadzalik." Selain daripada yang dilepaskan tetapi dengan tujuan yang lain, maka anèka tidak diperbolehkan untuk dimakan. Dhâddhi, shahibuhu, yakni shahibul kalb ghellâ', orèng sè andi' patè' ghellâ', kodhu melepaskan ghellâ', harus bâdâ niat berburu. Syarat kemudian ghi panèka membaca bismillah. Ketika melepaskan anjing sè terlatih untuk memburu, maka harus napa nyamana membaca bismillah atau memanah, jhughân wajib maca bismillah. Wajib maca bismillah. Dhâddhi, zahir hadis nèka wujubu tasmiyah. Wajib hokomma membaca tasmiyah, maca bismillahirrahmanirrahim. Wajib hokomma. Bilâ? Ketika indal irsal. Saompama dhâggi' hewan buruan nèka ternyata odi'. Pembahasan dhâggi' laèn, kèng coma membahas tentang bismillah nèka adâ'. Molaèn pertama ngelepas hayawan sè nyama patè' ghellâ' harus maca bismillah. Ketika hewan hasil tangkapan ghellâ' ampon matè, maka ampon cokop ta' osa èsembelli. Karena pon la èbâca bismillah bi' sampèyan. Ketika ghi' odi', nah, karena pon hasil tangkapan ghi' odi', maka wajib èsembelli. Nyembellina pon harus maca bismillah polè. Paham koca'an kaulâ, ngghi? Dhâddhi, parlona sampèyan maca bismillah ngalepas nèka, sopajâ dhâggi' mon ètemmo nèka dâlem kabâdâ'ân matè, maka nèmpon cokop. Ketika èkapangghi dâlem kabâdâ'ân odi', ketika kapangghi dâlem kabâdâ'ân odi', maka wajib èngghi panèka membaca bismillah polè. Maka ta' halal hokomma ketika mendapatkan hewan buruan dâlem kabâdâ'ân odi', terus èsembelli ta' maca bismillah. Wa yajibu alaihi aidan inda dzabhi, maca bismillah nèka aidan wajib membaca bismillah inda dzabhi, fala tahillu dzabihatuhu wala shaiduhu idza turikat amdan, mustadillina biqauli ta'ala, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaih." Maka ketika orang melepaskan hewan anjing peliharaan tersebut tidak dibacakan bismillah, atau menyembelih hewan hasil tangkapan tidak membaca bismillah, maka hokomma ta' halal hokom untuk dimakan, karena ayat, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaih," tidak boleh dimakan, janganlah kalian memakan dari apa yang tidak dibacakan bismillahirrahmanirrahim. Nah. Mon kaulâ pèn, Ustaz. Mon kaulâ pèn, Ustaz. Kabit ngocol, kaloppaè ta' maca bismillah. Adhu, lè' èocol, adhu, ta' bismillah. Ha? Èdhâbuwâghi, "Wa qad ufiya 'anin nas bi haditsi rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan." Mon saompamana si pemilik anjing ghellâ' kaloppaèn ta' maca bismillah, maka dalam sittong hadis, "Rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan." Maka rufi'a tidak dicatat. Artèna, "Rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan", ta' ètolès. Èsapora ma'nana. "Fa in nasiya an yusammiya hina yadzbahu fal yusammi tsumma liya'kul, fal yusammi tsumma liya'kul." Ketika orèng ghellâ' kaloppaèn, kabit nyembelli kaloppaèn ta' maca bismillah, ya sè nototenna jârèya la, langsung maca bismillah sakalè nèka. Waduh, dhâddhi bhâthang, enten èman, bâgi ka engko' bhâi jhâ' buwâng. Kaloppaèn ta' maca bismillah, pertengahan enga', "Fal yusammi," dhuli maca bismillah, "tsumma liya'kul," pas dhuli kakan. Nah, nèka pendapatta, napa nyamana pendapatta para ulama, cuma di antarana hanya sebagian, "Wa dzahaba akharun ila annaha sunnatun." Karena sebagian ulama juga berpendapat hokomma maca bismillah nèka adalah hokomma sunnah. Nèka pendapatta Imam Ibnu Abbas bân Imam Malik. Ha, Imam Ibnu Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, bân Imam Malik, anèka ila annaha, wa dzahaba akharun ila annaha sunnatun, minhum Ibnu Abbas wa Malik. Menurut pendapat Sayyidina Abdullah bin Abbas, pendapat Imam Malik, membaca bismillah ketika menyembelih itu hokomma sunnah, ta' hokom wajib. Dhâddhi, saompama kaloppaèn, ya maca bismillah sakalè nèka, kemudian dhâ'âr. Naam, nèka masalah bismillah, nah. Paham, ya? Kemudian terrosna hadis. "Idza arsalta kalbaka fadzkur ismallahi alaih." Mon bâ'en ngeccul hewan anjing peliharaan untuk memburu, anjing sè terlatih, maka wajib maca bismillah. "Fa in amsaka alaika fatraku hayyan fadzbahu." Ketika hewan buruan ghellâ' tertangkap dalam keadaan odi', ghi' bâdâ nyabâna, fadzbahu, maka bellè. La nyembellina polè nèko wajib maca bismillah. Mon sè noro' pendapat hukumma wajib nèko jumhurul ulama wajib hukum bismillah. Cuma Imam Abdullah bin Abbas bân Imam Malik nèko hukumma sunnah. Dhâddhi, ollè manjhângan, ollè kijang, ollè napa dhâri hewan buruan ghellâ', ternyata ghi' odi', fadzbahu. Maka èsoro sembelli, ta' kennèng langsung bitètè. "Wa in adrakahu qad qutila wa lam ya'kul minhu, fakul." Ketika hewan ghellâ' napa anjing ghellâ' mendapatkan buruan dalam keadaan, napa nyamana, dalam keadaan mati, dalam keadaan mati, kabâdâ'ân matè, qad qutila wa lam ya'kul minhu, ta' lowang bâdâna, sama sakalè ta' èkakan bi' apatè'en, fakulhu. Maka kakan. Namong, mon si patè' ghellâ' hasil buruan karè saparo, karena berarti patè' jiyâ memburu untuk abâ'na dhibi', maka ta' halal hokomma. Dhâddhi, syaratta hewan buruan ghellâ' harus buto, Pak. Harus buto. Dâlem kabâdâ'ân matè, ta' lowang, cèthagghâ bâdâ, sokona bâdâ, jhângkep. Mon bâdâ sè lowang, berarti memburuna ghellâ' ternyata patè'na dhibi' dâlem kabâdâ'ân lapar, masalan. Mergâna sebelum memburu harus pakennyang. Hayawan kabbhi nèka sangkona bâtekka buwas, Pak. Adâ' hayawan nèka norot, karena ta' andi' akal, bodho ngobu macan, iyâ rèng pakennyang. Jhâjhâ la lapar, masè orèngnga ghâllu tok. Jhâ' ta' andi' akal, jâ, iyâ mon ana'. Andi' akal pèkkèran. Hayawan, ngobu anu, ngobu serigala, ngobu napa, ngobu macan, tèdung bi' macan, odi' bi' macan è lambungna, iyâ rèng pakennyang. Nyè terro tao, ngghi. Jhâ' pakanèn, ngghi, sabulân, ngghi. Mon ta' karè pellèr kèng sakèng orèng. Dhâddhi, pajhât èpakanèn jhâ' rèng terlatih ghellâ' napa nyamana polèna pakennyang. Dhâddhi, mon saompamana hasil buruan ghellâ' dâlem kabâdâ'ân, napa? Dâlem kabâdâ'ân buto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fakulhu," maka kakan. "Wa in wajadta ma'a kalbika kalban ghairahu wa qad qutila fala ta'kul." Mon kaulâ bân panjhennengngan mendapati hewan buruan ghellâ', ternyata patè'na bâdâ kancana. Padâ patè'na. Dhâ' remma mon nga' nèka, "Fala ta'kul." Maka jhâ' kakan. Anapa sabâb? "Li'annaka la tadri ayyuhuma qatalahu." Karna kaulâ panjhennengngan ta' onèng patè' sè kemma rèya sè matè'è. Jhâ'-jhâ' dhâggi' patè'na orèng laèn rèya, bânnè tang patè' sè èniyat ghellâ', sè èyocol karna untuk memburu. Tako' patè' jiyâ. Ini bânnè apèsowan ko' rèya. Ella patè' jiyâ tako' dâ' iyâ jiyâ. Tao bânnè tako' bânnè patè' jiyâ maksoddhâ. Maksoddhâ patè'na sampèyan nèka lho. Tako' patè' laèn sè, apa nyamana, sè ngakan. Rèng la patè' jiyâ. Yâ mon pajhât patè' jiyâ ta' pa-apa. Sèng pajhât la patè' jiyâ. Mèla nerrangngaghi patè', yâ kodhu ngoca' patè', ngoca' huk, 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 dâ' iyâ. Pon. Paham koca'an kaulâ, ènggi? Èkalaghân sèttong. "Wa in ramaita bisahmika." Mangkèn berburu dengan cara lain. Ghi' buru berburu dengan cara ngangghuy hewan patè'. Mangkèn kalabân cara èpana otabâ èyantem kalabân hewan, napa, benda-benda sè tajem. "Wa in ramaita bisahmika fadzkur ismallah." Mon sampèyan melempar dengan sesuatu yang mematikan, yakni dengan pisau atau dengan busur panah, bisahmika, fadzkur ismallah, padâ niyata harus maca bismillah. "Fa in ghaba 'anka yauman falam tajid fihi illa athara sahmika, fakul in syi'ta." Jika engkau tidak mendapati hewan buruan, marè èyantem, èlang. Marè èkotom bhârâng todi otabâ èpasèr bi' panah, ngèdhing monyèna pacerrengnga atowat jhâ' samongghu hayawan, pastè kennèng rèya. Kèng ta' ètemmo, buru. Nah, buru, ghaba 'anka. Falam tajid fihi illa athara sahmika. Kèng bâdâ adâ' tandhâ-tandhâ laèn dâri kamatèyanna, dâri kamatèyan hewan nèka, kecuali bâdâ pasèr sampèyan tengnger, arè tang todi', arè tang panah, arè tang pasèr. Dâ' remma, fakul in syi'ta, mon sampèyan karep kakan. Èyantem buru. Ta' ètemmo. Èsarè. Èsarè, èsarè, ètemmo matè. Hah? Ètemmo lagghu'na ètemmo jhâ' matè. Otabâ dhâggi'na ètemmo jhâ' matè. Oh, rèya. Jelas rèya arè tang panah, arèya tang todi'. Mon sampèyan tengnger, tako' èkabâtèrraghi orèng laèn sè, otabâ orèng laèn sè masèr, otabâ orèng laèn sè matè'è. Amon pajhât pon cè' jellassa bahwa nèka ta' bâdâ korèna otabâ sè mangarah dâ' ka hasil tangkapan kaulâ panjhennengngan, in syi'ta, fakul in syi'ta, kakan mon karep. Wa in wajadtahu ghariqan fil ma', jika engkau mendapatinya ternyata tenggelam, fil ma'i, di dalam air, fala ta'kul. Ah, mon tasellem neng aèng, maka jhâ' kakan, karna èkabâtèrraghi sampèyan masèr ghellâ' ghi' ta' matè, pas tasellem, tako' matèna sabâb napa? Tasellem. Paham koca'an kaulâ, ènggi? Nah, dâri hadits nèka bâdâ jhughân dâri riwayat laèn, masalah tentang bismillah. Bânnya' hadits-hadits sè mangarah dâ' ka wajib maca bismillah bân ta' ollè ngakan napa nyamana hayawan hasil tangkapan mon bâdâ patè' salaènna nèka. "Idza arsalta kalbakal mu'allam faqatala, fakul," mon bâ'ân ngeccol patè' sè terlatih, maka kakan hasil tangkapan. "Wa idza akala fala ta'kul," mon patè' noro' ngakan, berarti patè' ghellâ' bânnè parènta sampèyan berburu karna abâ'na dhibi' si patè' ghellâ', karna dâlem kabâdâ'ân lapar, "fala ta'kul," jhâ' kakan. "Wa inna amsakahu 'ala nafsihi," karna hanya saja si patè' ghellâ' menahan atau menangkap 'ala nafsihi untuk dirinya sendiri, untuk abâ'na patè' dhibi'. Qultu, "Ursilu kalbi fa ajidu ma'ahu kalban akhar." "Ya Rasulullah, kami melepaskan anjing kami. Kemudian kami mendapati ada anjing lain, kalban akhar." "Qala fala ta'kul." "Mon bâdâ patè' laèn, jhâ' kakan. Innama sammaita ala kalbik." Karena bâ'en maca bismillah untuk patè'en bâ'en. "Walam tusammi ala kalbin akhar." Bâ'en ta' maca'aghi bismillah kaangghuy patè' sè laèn kancana ghellâ', maka jhâ' kakan. Mon bâdâ patè' laèn. Nah, dhâddhi nèka syarat-syarat tadi antara harus meniat, marèna niat èngghi panèka wajib napa maca bismillah. Nah, dari hadis nèka juga bisa kita ambil hikmah atau pelajaran bahwa hukum memanah nèka sunnah. Sampai sekarang, sepanjang zaman. Hukum memanah ar-ramyu, karena kè bâdâ hadis juga masalah ramyu, "Wa in wajadta," napa? Sè nerrangaghi masalah, "Wa in ramaita bisahmika fadzkurismallahi ta'ala." Mon bâ'en memanah kalabân panana, "Fadzkurismallah," maka èsoro maca bismillah. Juga dari hadis ini bisa èpondhut faedah bahwa hukum memanah nèka hukum sunnah sepanjang zaman. Baik neng zaman modern, baik neng zaman milenial, milenium, terserah. Zaman apa bhâi tetep mamanah hukumma sunnah. Bân nèka èsunnahaghi kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan untuk malatih ka ana'-ana'. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allimu auladakum as-siyahah." Bagi orang tua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajarilah anak-anakmu pertama as-siyahah, berenang." Cuma renang èngghi jhâ' polong lakè' binè nga' neng pamandiyan dhi rowa, heranan kakè ngatela' bagian tangkutang malolo. Neng tempat pamandiyan rowa, berempa aèng, palèng aèng ganto' kemethok rowa. Mor-kemor kemè anan bân. Ghi nyarè sè aman, sè aman, Dung Supit. Kan bâdâ, anu, wisata aja. Wisata Dung Supit. Sekira aman, sekira aman, sekira subuh ikhtilat. Dhâddhi belajarin anak-anak ghellâ'. Pajhât napa nèka, orè ta' ollè, orè apolong lakè' binè, ta' ollè masalah. Kecuali teppa' seppè. Mala rammè aja. Malè onèng ana' nèka kamma sè sala, kamma sè bhendher. Tetep sunnah, èbelajarin berenang. Karena aperrang nèka jhughân maso' dâ' rawa-rawa, maso' dâ' ka tempat-tempat sè butuh untuk ketangkasan, kepinteran è dâlem berenang, as-siyahah. Nomor dua, والرماية. Ana' nèka èsoro belajarin mamanah. والرماية. Belajarin mamanah. Sunnah hukumma. Karena pada satu saat, ghu-lagghu mon la para' dina kiamat, adâ' sè berguna. Tank, kendaraan tempur, jet, kapal terbang, adâ' sè berguna. Arapa? Karena ghu-lagghu minyak nèka ta' èpakalowar dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasompet. Dhâddhi orèng rèya abâli polè, ka asal polè. Dâri dimma jhâreng peluru sè èghâbây, bom sè èghâbây? Dâri kimia, kimia dâri dâlem tana, dâri gas. Sedangkan gas ta' kalowar, kimiana ta' kalowar. Mergâna mangkèn nèka dunia ingin menguasai minyak, menguasai kimia. Sehingga bâdâ perang di antara negara, bahkan perang saudara, sè èkarebbhu' bânnè apa? Yâ minyak rèya. Kimia, karena tujuan untuk menguasai pasar dunia. Karena manossa nèka sangat tergantung bi' minyak. Kendaraan ngangghuy minyak, kapal ngangghuy minyak, kompor ngangghuy minyak, kabbhi serba minyak. Bilân ta' patè orèng nyarè, ta' patè bâdâ orèng nyarè bensin, wah. Kan èngghi, atana' yâ bi' kaju. Soblugân, satèya karè nyaman metes, ngangghuy minyak, listrik dari apa? Bâdâ sè batu bara, dâri èngghi, walhasil, bârâng sè dâri bhumè nèka ta' menghasilkan minyak. Nèka pada saat, satu saat, mergâna sunnah tetep mamanah. Sè nomer tello' èngghi panèka, وركوب الخيل. Disunnahkan melatih anak berkuda. Ta' paju montor jhâ' ghu-lagghu. Nompa' jhârân, yâ mon satèya ghellâ'-ghellâ'ân nompa' jhârân. Èntar ka Pasuruan pas ajhârân ngangghuy koboi dâ', wâi congo' orèng. Calathong acarècètan. Ètangkep bi' polisi, arè ngotorèn ka kota, arè. Nah, dhâddhi tello' nèko tetep sunnah sepanjang zaman nèko, ponan. علموا أولادكم السباحة. السباحة. Berenang. Nomor dua, والرماية. Memanah. Nomor tello', ركوب الخيل. Berkuda. Berkuda. Orèng kona bilân, andi' bilân nèko lè' nga' kantona bânnya' sè andi' jhârân. Jhâ' lao' kantona Manto, Maji Topan, andi' jhârân kabbhi. Jadi karo Kak Rimanto terus sè bâdâ. Kak Riman Ojung. Terakhir la, edisi terakhir, laèn jiyâ tadâ' la. Mak Basuni andi' jhârân. Bahkan orèng kona bilân cinta sara ka jhârân. Mbâna andi' jhârân bilân. Bâi Jasim andi' jhârân. Karena pajhât sunnah. Ngelatih jhârân, ngobu jhârân nèka saè untuk sopaja napa? Persiapan untuk perang. Ah, perang, wagu. Ngelatih. على كل حال, nèka napa hukum tentang hasil tangkapan daripada buruan. Jadi wajib niat, bân maca bismillah. Jadi mon bâdâ pataè laèn, berarti terus hasil tangkapan tolèkakan. Terus hasil èpana, èlang buruna. Tapè sampèyan tengnger dâ' ka panana jhâ' nèka jelas pon panana sampèyan, todi'-todi'en sampèyan sè èantemmaghi. إن شئت فكل. Mon sampèyan gellem, yâ kakan, mon enjâ', yâ jhâ' kakan. Mon terus èlang, marè èpana, èlang, èlang, hu ta' ètemmo tasellem, jhâ' kakan, karena èkabâtèrraghi, matèna ghellâ' sabâb tasellem. Paham iki? Nah, والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. لا إله إلا الله. ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك